Buenos días, me da mucho gusto saludarles esta linda mañana. Bueno, como coordinadores técnicos administrativos de aquí del municipio de Jacaltenango, nos da mucho gusto presentarnos y presentar este libro. Es un libro, un megalibro, en la cual va a ayudar a desenvolvernos como maestros y como niños mucho mejor en su lengua materna. Es importante también porque un grupo de profesionales, 16 maestros específicamente, y algunos miembros de la academia hicieron la traducción, y eso es importantísimo, y efectivamente necesitamos de mucha gente que pueda tener este valor agregado. Muchas gracias. Xatoko tiyoxh b'al teyet heyamanil. Tinanh xin, xjoche jala'to teyet tzet ni'in munil xju pax tinanh. Ay hune' munil b'ay xkonhok stz'ajoj yib'anhilo nixhte' hum, i xkopich'ti'an, oxin x'ek'to yinh kotzoti', yinh jab'xub'al Popti'. I hato tinanh, i xijan sb'a swatx'ikanilo te', tinanh ch'apno pax te' hej kuyum. Oximi, i xch'alax te' kat yoknokoj te', kaw yinh kaw yetwanoj yehi, i xkoq'an teyet, hex kuywahom hex, che pich'aninoj, kat heyanokoj stz'ajoj nixhte' hej munil cheyu b'etet kuyum. Ha' hune' ni'in xkoyeto teyet ti', sb'ih Spaxhyal naj Mek, hune' ni'in ik'ti' aykoj yinh jab'xub'al, chu kotinhiloj tet nixhte' unin, kat to yeni a sk'ulal, haxkam ay nixhte' yechel b'ay chu jini kob'a, ay stxolil, kat koyeni tet nixhte' unin, chu yoknokoj yu, tajtonhe ch'apno kuyum, kat xin, yeb'al haxkam macho, yu yokniko yu nixhte' unin, yu skuyni nixhte' unin jab'xub'al, ha' yetwanoj ye hune' ni'in munil ti'. Oximi xin, che a'konino yinh hek'ul, kat heyilnoj, kat hekuynoj nixhte' hum ch'apnoj teyet. Yuch'an tiyoxh teyet heyamanil. Buenos días a cada uno de los que nos observan por este medio. Hoy tenemos el gran privilegio y gracias a Dios de que hoy se hizo el lanzamiento de la serie de megalibros de Leo y me divierto en idioma popti'. Este es con el apoyo de la Dirección Departamental de Educación de Huehuetenango y también con el apoyo especial de la Academia de Lenguas Mayas y con un grupo de profesionales que hicieron a bien de ser traductores para que este lanzamiento de los megalibros sea una realidad, y gracias a Dios de que se pudo realizar su lanzamiento, y esto es para fortalecer el aprendizaje desde el idioma materno de los niños, principalmente aquí en el municipio de Jacaltenango y otros municipios donde se habla el idioma popti'. Entonces, estamos muy contentos y complacidos de parte de Coordinación de Educación aquí en Jacaltenango de haber recibido los libros en la cual van a ser entregados a los docentes que imparten clases de primero, segundo y tercero primaria. Tinanh xin, ha' hun te' hum ti' xkomunlanhe hayonh kuywahom, chin tiyoxhli teyet heyamanil makex ch'ilni hune' ti'. Ayinikoj stz'ajoj heb' ya' kuywahom xmunlanhe hun te' ni'an hum ti'. Kaw yilal chal tu' ta hayonh kuywahom onh xhjijb'an nixhte' unin stz'ib'nheni, stzoteni, yalni, skuyni jab'xub'al. Kaw yilal hun ti' jet hayonh chonh munla yinh hej kuyum, o kaw yilal yepax heb' ya' swi'al kuyum, yunhe b'al yijb'an heb' ya' mak xmunlanhenkanh ti' tet nixhte' unin. Kaw xhjil tinanh chub'il lanhan sk'aytoj yalni nixhte' unin jab'xub'al. Kaw yilal chal tu' ta xkoye, xkokuy nixhte' unin yalni jab'xub'al Popti'. Kaw yuch'an tiyoxh.